باشه، اینا می‌کشن. خیلی ترس. باید پول رو هم جیبه بده. خیر، نه، خیر. حالا چی شو بده؟ خب، صدا چیکار کنیم؟ ساکت باشید. همکار. چی معنی میده؟ کی نویسه؟ خوش آمد. سلام، مونده نباشید. سلامت باشید. سلام، مونده نباشید. سلامت باشید. ها، بیشتر دیگه جایی نبرید. پس بده. شروع. سلام، ممنون. وقتی که اینجا ایستاده تصویر را مشاهده می‌کنید، شغل هم هست، بگید تا آدم نافهمی بوده که بگه گوسفند 10 کیلو میشه. یک گوسفند 10 کیلو میشه، اشتباهه. خب. سه خودم که در همین بگذارا هست، یار هر کدومی 10 کیلو، 8 کیلو میشه، چی میشه؟ بعد اینا بگو 10 کیلو. 10 کیلو یک گوسفندی، 50 کیلو یک گوسفند ما هست. حداقل 10 کیلو، 8 کیلو، 10 کیلو باشه. شما سیل کنید. از اون ور کارو درسته. خب، من کاملا پس بده، چون پس بده. خب، سلام. کسی بلد کار نباشه، آسمان رو بشون. کسی که بلد کار باشه، همین که گوشتا رو میگی بچینه، می‌فهمه که این چنده، این چنده، ها، درجا می‌فهمه. بله، خلیفه. خب. این که ما باشه، ریزه کنم، نه، کار رو بده. این میده میده کنم؟ نه، اول باشید، وقت شما. حالا ما درست می‌کشیم. هر چی که میدن، اگه 10 کیلو شد بگو 8 کیلو، اگه 8 کیلو شد بگو 8 کیلو. به خارج بری، زن کنی، زن بچه کنی، با چه کار می‌کنه؟ اگه چیزی ناراحت شد، برو، برو، که ما یک روز خوشی از تو شیطونه ندیدیم با عمره، که شما بیاین یک ساعتی به گوشت آردی بیدیم بخره. ما برای کمی گوشت، من برادر کمکی ما شما، بیام برای شما و زن شما که بیاین کمی مره مسخره کنه. اونا نکنه. پیسه تو ظرف ری می‌کنی که برو گوشت بخر که من مهمون دارم، ما برو به قبرستون، به خارج، تو باز اینا اینجا به من دلیل و دلایل ری می‌کنی. های، چی مسئله؟ بابا، زن تو نی یک سر جا سود بیام. بشینید برادران، بشینید. شما خودم ما این ور بریم. آقای استاد، ما این ست کنیم. بیاین دیگه برادران. بیاین. اختلاط می‌کنید، خود رئیس خود گوش می‌کشه. دوستان، برادران، دوستان، کار ما و شما آسته آسته میشه پیشرفت می‌کنه انشالله. اما فقط یک کمکی بابت مشتری و بابت گپ سخنا ما و شما باید کمکی جیر باشیم. بفهمیدید که یک بار بیاین، نمیشینین شما؟ بیا بگی دعوت دیگه. یا مصدق. میرویس نمیاد. بیاین شما بشینید. میرویس کو؟ چیزه دیگه، میرویس. من چیزم، نماینده رئیس. دم دفتر. بگومش کنه، چوپ کنه ماش. خب، من تا خود بگیر. خدا کنه میرویس تو دیدی آیه. در چینی وقتی چی میرویس؟ وقت تو نی، وقت. تو آماده کن، خود آماده کن. سی کنی همین تا جلو کامره. جلو باش کامره. کمی یکی دو تمرین جا باشن. آقای رسا میزد زاریم. شما یه سه بیاین، بیاین مبل بشین. هر کدوم شما تک دروازه. یعنی چای خورم مگه پک تیر کنی که بره. سید احمد. سید احمد. ها، سید احمد. سی کو سید احمد، برو. این مسلمان ها شاید کار داشته باشن، شاید چیز داشته باشن. سلام، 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 خیلی خوشحال شدیم. اینه، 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 از شما دو نفر. اینه، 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 اینه. رئیس، غرض نگیریم، غرض نگیریم. اینا مهمونا خاص مانن، هیچ مشکل. بفرمایید، خواهش می‌کنم. بفرمایید، خواهش می‌کنم. وارد می‌کنیم. سید احمد، تو فعلا این بر بشینی، سید احمد به کنار از اینا. دوستان، برادرها، جلسه فعلا ختم شد. خوب شد که بیامدین که باور کنین اینا مغز سر ما بچوریدن. هر چی که من میگم غیر از این که... اسم شریف شما؟ پردیس. پردیس جان، پردیس. دیگه چی؟ چیز. شمسی. لالا جمعه‌گل، لالا جمعه‌گل که اصلا هم تا شروع کرده تعطیل نمی‌کنه. جمعه‌گل نیستیم لالا. ها، بریم کم کم. جمعه‌گل نیستیم. تازه گل بگیر. تازه گل فکر کنم. از اول جلسه شروع میشه. جلسه تازه شروع میشه. اینا که میاین. لالا تازه گل. ولی اول جلسه بریم باز. ولی اینا میایه، ما بگیم تا چرا به سر خود آمدین این دو نفر. کی؟ اون ما سید احمد کنیم. از شما سه نفر که نزدیک بسیار رئیس. ما آیا کنید کدوم آقا هست. ما فرق می‌کنه. شما بگین، یعنی شما سه نفر واسطه به رئیس کم نزدیک. این سکانس اول نیه، بعدی. اول حال جلسه شروع میشه. باش، جلسه فقط صحبت. شروع. شما دو نفر، پنج نفر، چه شما هر مشکلی که... کارا به دست ما، شما هدایت بدین رئیس صاحب، ما به خدمت شما. من مشکل دیگه هدایتی ندارم. من خود شما هم از خود رئیس، هم شما فهمیده‌ین، هم شما شکر هوشیارین، با سواد، پیشرفته. این دیالوگ اول که گفت. همینه دیگه. رئیس کوشش بدید. نمی‌دونم. ها. رئیس، نکنم. چی؟ باشه، به چیزی برسه، اول ما جلسه شروع کنیم. تو بیا، تو بیا، تو بیا، تو بیا. فکر کو بیامدی، چی رقم خوشحال. سلام علیکم. سلام علیکم. می‌گرفتی پشت سره. سلام علیکم. به به، دسته‌های گل. امروز واقعا ما خوشحالم به خاطر از اینکه خوش خوش رئیس صاحب کار ما رونق داره. یک کلمه شما میگید، کاکا بگو. همین قسمت همین بچه که رئیس، شما میگید رئیس صاحب اینا. یعنی فکر کنید به دفتر که یعنی جلسه باشه، کسی سر خود بالا سر خود نمیشه. بفرمایید. این طوری میاد. بابا، هم زن خودی. بگو بفرمایید. ما رو چوب زنی کن. ها، شما بله، بله. این چیه؟ چی خبره؟ این کار دادن برای چی؟ زودتر خیر بینی، زودتر خیر بینی. خب، خب، بگیریم، الان شروع شد. برادرها پشت سر دیگه خیر بینی، گپ نزنی. خب. دستای گل هم. نه، رئیس صاحب نیست. سی کو تو، به این قسمت که رسیدی، همون سلام علیکم، همون دیالوگ اصلی خود بگو. ما هم گوش ما گوش کنیم.